大家平安。Djavadjavai tucu a kadjamadjaman na makaitjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yusuya, imaza i tua 6 a sulatjan, imaza i tua 22 a kalan, patje 27 a kalan. 約書亞記6章22節到27節。 Djaulen ni Yusuya azua madrusa a sepai, sa qaqivui, vaiku a sema tjai Rahab, sa nu pasusu tua nu sinikiqeces tjaimadju a kai, a kemacu tjaimadju katua cemekemekel a pasacasaw tua qinaljan, ayain. Pai, vaik tiamadju sa kacuin ti Rahab a pasacasaw tua qinaljan, a pakiang tua matjaljaljak, tua marka vetjek, katua marka cemekemekel, katua marka sasekauljan niamadju a mapuljat. Sa paselunguaqi tiamadju a pitjaicasaw tua kinaizuanan nua Israil a caucau. Pai, sa ljamai anga azua qinaljan, azua marka turivecan a kinasengseng tua king, tua ging, tua liung, katua vatjuljayan, inalap niamadju a pasa tua papizuanan tua kinituayan nua Cemas, a zumanga ljinama a penuljat. Ti Rahab katua cemekemekel nimadju, pinaljakevan a mapuljat ni Yusuya. Ayatua napusaladj timadju a naqemilja tuazua madrusa sepai a sinkauljan ni Yusuya a pasa Yuriku. Pai, setevel anga tua Israil a caucau ti Rahab katua cemekemekel a kemasi zua. Tuazua izua sinipakipaupaulingaw aravac tua taqaljaqaljan ni Yusuya a maya tucu. A ti nakipuvarungan tua lemingedjelj a pacikel tusa qinaljan i Iliku, ulja kinuyas timadju nua Cemas, a ti namasengseng tua paqiladj nusa qinaljan, tjara macay a aljak a vusam, a ti namasengseng tua paljing nusa qinaljan, tjara macay a aljak a sipualjaljak. Kinizangan ti Yusuya nua Cemas, saka namapaqaljay aravac timadju tua i pasazua a marka caucau. Aicu a kai nua Cemas. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, pinazekat namakaleva a rupasalivan a caucau. A rupasalivan a caucau namayautan namakaya a mapaseqeljing a kinaleva nua Cemas. Aicu a namatucu pimaza i tua saluan, imaza i tua i Kilistu napakisumalji aravac. Napapaulingaw tjanuitjen a mapuljat, ayatua tjitjen a caucau ka inian a kasinpualjak itjen, izuanga tja pasalisaliw. Ljakua napakeljang tjanuitjen a uta tu tjitjen a caucau nu namasalu itjen, tjara nagemaugaw itjen tua paseqeljing nua Cemas. Palalautanga nakicang itjen tua palalautanga nasi. Aicu a rupasalivan a caucau na pinazekat namakaleva nuaya, aicu sikining varung nua tja Cemas, inika tjen a makaya a makakeljakeljang tjayaw. Saka kumalji a namatainu nu namatucu, nu namasalu itjen tua tja Cemas, nu nakipaparangez itjen tua tja Cemas. Paqulid angata, tjara namaya uta tua aicu a kinacuan ljinakevan tua Israil a caucau, a palalaut anga a ljinakev nua Cemas titjen a mapuljat. A tja Kama, a tja Cemas, tjara makaya paseqeljing tjanuitjen a pacacadja tua nakuyakuya, a makaya pusaladj tjanuitjen a kicacadja tua aicu a rupasalivan. Saka namakaya itjen a uta a tja makaya imaza i tua a sipakalingaw tjayaw. Nu nakipaparangez itjen tua tja Cemas, nu nakipalaing itjen tua tja Cemas, namaya uta tua aicu a nasi ni Yisuya, a na papacun tua marka a caucau tjayaw tua mana katepiculan a tja Cemas. Ayatua aicu a Cemas, a ljinakev ti Yisuya a palalaut. Saka pinaqaljay anga nua timaimanga aicu a ti Yisuya. Saka papaulingaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Aicu a rupasalivan a caucau, makaya masizua tua pazekatj, masizua tua mana gemaugaw tua paseqeljing a kinalevan nua Cemas, sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, kumalji a naparut aken, na lumlak aken. Ljakua nakipaparangez aken tua Cemas a napupicul. Sa kiqaung aken tjanusun a nia Cemas. Pusaladji aken, tu uri namakaya aken a tja makaya imaza i tua sipakalingaw nua na pasalisaliw, ayaya a pakinemnem tjanuitjen, lja tjen a na kigalju a kinemnem, tjaljapazangalan a naicu, aicu a imaza i tua i kacauan tjayaw, aicu a sipakalingaw tua mana salingan, tua nanemanemanga nakuyakuya, nu ika itjen a kiqaung tua Cemas a palalaut, ika itjen a uri makaya. Tjara maipuq itjen sakamaya, sa vaivaik anga itjen a kinemnem, vaivaik anga itjen a makazua tua mana ika sinilengan nua tja Cemas, saka lja tjen a na kinemnem a gemalju tua aicu a sinipakinemnem tjanuitjen. Saka kainuli. A rusaleselan tua caucau, a ruljakev tua caucau a nia Kama i tjalivavaw. Maljimalji su pinaseqeljing amen. Namakaya amen a gemaugaw tua mana su manguaqan, tua mana su saleselan. Saka maljimalji a nia Cemas, maljimalji, namakaya amen a mapaseqeljing a mareka caucau anga a nakipaparangez, a nakipalaing tjanusun. Aya amen a inuli pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amen. Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a miseleselang a semupu a kilaluay tua mana a sinikaleva a sinipaseqeljing nua Cemas tjanuitjen. Namakaya itjen a paceked, namakaya itjen a kipapaulingaw tua mana tja kinitjavan tua Cemas, aya ken a papupicul tjanuitjen a mapuljat. Lja tjen a na suliva, tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。